Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ka e ua nimo foki ko e fakaholoaga he faahi fakapuloa ke lata ia mo e tau tupe ole atu ke lagomatai aki e tau matakainaga he maaga nā ko Christchurch, pihia ki Canterbury, ha ko e tau mafuike ke he tau faahi tapu kua mole. Amanaki e fakaholoaga ia ke fakatoka atu ai, matahola 11 a pogipogi, ke lata ia mo e tau kai ole atu he faahi fakapuloa mo e Fakatufono Niue. Amanaki ke matutaki mai a mutolu ke lata ia mo e fakaholoaga ia he Radio Sunshine ke he pogipogi a pogi. Nonofo ā mo e mafola. That's our news bulletin for tonight. But remember also, Radio Sunshine will continue with the Radiothon tomorrow morning, starting at 11 a.m. for the Canterbury appeal. That will be the last one before government contribute their donation for the Canterbury appeal. That's it from the news team for tonight. Good evening.